Кудымкарись рынок вылын пондӧтісӧ ни вузавны рыжик. Кытісь сійӧ ӧктӧны, а сідзжӧ кыным рубӧн позьӧ сійӧ босьны, висьтасяс Надежда Кривощёкова. Рыжик отир коласын лыддиссьӧ медбур тшакӧн, мый только оз туй сэтісь стряпайтны. Талун рынок вылын туйӧ ни пантавны эта царскӧй тшакӧн вузасиссезӧс. Мундаӧн тшакнытӧ вузалатӧ? 100 рублей, бикруг. А кытісь ӧктатӧ и кыдз ӧктіссьӧ? Ну и кыдз, нормальнӧя, мый пока эм да, а вот ӧні зэрыс мордоз во, дак и оз во. Абу сісь? Так и нормальный, вот это он. Анатолий кыввез сьӧрті рыжикыс петалӧ кыкись. Ӧні вот медодзза этап. Сэсся вились пондас петавны арнас. Боровой. Туйӧ видзӧтны? Но видзӧт, господи. Вот аэропорт кузя по участку ӧктыва, дак и торос, я тором шкрашный коммунный эткова. Ыджыт 10-литровӧй ведрасӧ вузалӧны 800 руб вылӧ, 5-литровӧй ведра сулалӧ 300 гӧгӧр. Рыжикыслӧн кыдз кӧрыс, сідз и дукыс чӧскыт, нельки дуль петӧ. Этасянь натьтӧ отир и готовӧсь сетнытӧ не учӧт сьӧм эта тшак понда. Вузалӧны рыжиксӧ и туй вылын. Асывсянь сэтӧн он пантав некинӧс. Эд одз асывсянь тшак радейтісь отир тальӧны не етша километра туй, мед адззыны тшаксӧ. А вот рыт кежӧ вузасиссес кыдз тшакоккез петӧны тыр и тыр трасса вылӧ. Надежда Кривощёкова, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».